Цудухьа вай хӀара саго шийгара эздел дӀахьокха деза. Хьал, аз тахан ма аллара, тахан шоай чу ма даххинге, даьга сайре дика ювца, наьнага сайре дика ювца. Ӏуйрийна шоаш хьагӀайттача, да хьачуваьлча, барайттаца из хьачувале, араваьлча ваьнна нийсса урагӀотт. Да хӀама деш вале, хьо Ӏо вате, аз хьадоахаргда хьона, аьле, Ӏа аьлча, цу даьна мел паргӀата хул хой шоана? Цун кхы цигара хьадоахаргда шоана, из дагадоагӀа цигара. Иштта дӀадаха деза шо. Кхы дий шун хаттар? Ал, дагавар ца ал, беза болаш ма вий. Ал, ал. Хьа хӀама хетт, хьахетт деш Аз кӀезига туту дара. Да, да. Дакъу, балцахта. Цу хьаькъал яцар. Деррига Ӏийса Ӏадийцар, йоах, хьадера. Цу овла мичахьа ба аьлча, из овла, из масала тахан вайна массанена хьавӀашагӀкхетари, хьахьекхари, вай дийшача наха хьаяьлча, вай Пайхамар ва, Даьла салам хилда цунна. Къурайш имамаш дувцаш да, вай Пайхамар дийна волча хана жугтий хиннав ер цун лоалахо, вайна хеза ва дукхаза. Со ер гоама волаш, ший гон хиннад цо волаш. Ер гӀаш волаш, наькъа. Бер хӀама хьакхоачаш хиннад. Нухой бер, цӀи яхкаш мел хӀама. Цхьа дош, ер Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дӀаяьлча, цун асхьабаша. ЧӀига йижа яха вугар, чӀига йижа яха, веций? ДегӀан кусок яха вугар, цхьа дош дӀаяьлча. ХӀама оалаш хиннадац Пайхамара. Из хьавоагӀача хана цунна массахана нувхаш дӀачукхувсаш, из волча дӀакхувсаш нувхаш, из новкъарле лелаеш хиннай цу жугтичо. Йихерча, цунга гуш хиннад, кӀалвусар, йоах, жугти. Цунга хьажа ваьлар, йоах, Пайхамар. Из дӀачуваьлча, вож цецваьлар, йоах. Фу хьал да, мишта ва хьо, цу муш хьанал а хеза венавар со, аьнна. Ер вена никъ шийна хьабийцача, аьнна, чӀоагӀа цецваьлар, мохь тӀера ваьлар, йоах. ТӀаккха ха а хайна, хьал, тахан дийнахьа аз тешал ма ду, АллахӀ цаӀ мара ца хилар, хьо Пайхамар ва, бакъ ма ду аз, аьнна. Иман дилла бусалба саг хинна дӀавахар, йоах. Хьажал, из масала хьекхар цо, хьа. Цо из ве аьнна даларе, из вийна валаре, керста саг вер хургдар. Тахан цун хоза гӀулакх, хоза оамал цо дӀабӀаргайойтар, цхьаькха саг бусалба хинна, иззал доккха беркат да дунен чу. Цудухьа тахан цхьабола нах оамалаш, Ӏийсас ма аллара, башха-башха йолаш. Цхьавар сиха ва, цхьавар оамала хала ва, цхьавар Ӏовдал ва, нахага хьежжа ца болаш. Масала, е цхьа саг дий хьона, хьона духьале еш ва, хьона новкъарле еш ва, хьона ца дезар хьаоалаш ва. Хьо цунца нийсвалare, из морг ва хьо. Цун дикагӀа вац хьо, цхьа ган, из морг ва хьо. ТӀаккха из мо хул хьо, эрсий меттала аьлча, опуститься до одного уровня. Цудухьа вай цул лакха хила деза, хӀана аьлча. Хьога аьлар из, укхаза аьлар харцо, Мухьаммад-Хьажас. Маьждиге хьоадаьр цо из. Шин сага юкъе къовсам баьнна, цар шин сага юкъе къовсам, цхьа харций, цхьа бакъ хила везий, вести, шаккхе бакъ болаш, харц болаш хила йиш мича йий из. Е харцвар, цхьан тайпара, ший харцвар ховш, къовсам, спор йолаеннай, аьнна. ХӀаьта юрин чура дӀаваха харцвар со. Сенна хьо аз дӀахо юри. Е дов, сенна ба аз вона къовсам? Юха букса ян, из юхаваьлча, хьа ший харцвар ховш, харцвар ва шоана из. Ший харцвар ховш, из юхаваьлча, Дала цу сага ялсмале юстар, ялсмале чу я из, окраине юстар, Дала цӀа доагӀа яр цу сага. Ах бакълув вий, ший бакълув шийна ховш, цунах кхы чӀоагӀа хатар ца хилийта, из моча ца далийта, ший бакълув ховш, из юхавале яр, ялсмале юкъе, эггара юкъе Дала цӀа доагӀа цунна яр. Дала хьаяхача къамаьл да из, АллахӀа хьайоах из. Ах цудухьа вай сатохаш хила деза, къахетаме хила деза, дӀахьо оалар деза, лорадеш хила деза, дӀахьо барт хила деза, дезаш хила деза. Шо дезаш деце, шоайла бокъонца шо дезаш деце, хьайна дезаш дола хӀама хьай бусалба сага хьо дезаш деце, кхоачаш иман дилла дац шо, яхаш, даже ма йоах вай дийшача наха, Пайхамара аьнна, Даьла салам хилда цунна. Цудухьа из лаьтта деза вай, керта из вай ца лоаттаре, дӀахо дола хӀама вай жайна тӀехьа дӀадолле, тӀаккха вай харцахьа чу доагӀа тӀаккха. Иштта болх ба. Тахан цхьа масал доаладеш да аз, хьажал, са заместитель отпуска ва. ТӀаккха Ӏуйрийна аравоал со. Болхлошка. ТӀаккха 8 сахьат яьнна, 10 минот 9-лагӀчоа яьнна хьайна телефон енна цо. Цхьа кхалсаг ва. Эздий хайра, бехк ма баккхалахь, аз тохар. Балха маца хургволаш ва хьо? Со справка езаш енай состав семьи. 9 даьлча мара рабочий день болалуш ма дац. ТӀаккха хьаетт цу кхалсага телефон. ТӀаккха Дала йоахае хьо, яхар аз. Хьо йоахае Дала. Укх сахьате дӀа ма кхоачаргба, тӀаккха со хьавенав аьнна пайда дац, яхар аз, 9 даьлча мара балха хьабагӀац. Хьа яха адрес хьада, яхар аз, из печать яхаш наӀарга хьаязъяйта, со хьавоагӀаргва хьона. А, йоах, со латташ йолаш яц, Сурхо тӀа я со яхаш, укхаза прописана йоле, йоах цо. ТӀаккха аз цунга дӀаду хоза къамаьл. Цо юха томбош къамаьл хьаду сога. Цхьа дош эздел доацаш аьнна дац. Юха се балха хьавенге, телефон дӀатеха, яхар аз. ДӀатеха, мича хьо, яхар аз. Совхоз хьакхаьча яла йолаш ю дужи со, йоах цо. Аз справкаца бала болаш хилча, гӀоргвац из. ТӀаккха со фу де йоалл аьлча, эрсий меттала аьлча, она хочет вывести меня, сога мо дар ала. Эхь, цо яла йоалл из сона. ТӀаккха аз, яхар, Дала йоахае хьо, яхар аз. Аз хьа наӀарга яйтаргьяр хьона адрес, хьо хьада справка. ТӀаккха лидай кӀант аз, юха Ӏотохал, хьога аргдар хьоца. Из кхы малица ховш дӀаяхар из. Иштта сатохаш ваха веза. Вай Сибрехара цӀеръяхкача хана тха даь-воша хиннав Жабраил яхаш, Алкам баьха хьакъуш. ТӀаккха тхьовра заманча хана мишта дар, йол хьакха хьакхий, йол чу хьацар. Карте Ӏооттайора. ТӀаккха Ӏай лома динге хьацмо хилацар цу хана, аз доккха лоа дилла хулар. Соалваста цу кхо хьаж хиннай. ТӀаккха укхун йол бийсан лечкъаш хиннай. КӀезиг-кӀезига дий, цхьана маша юкъе е дӀакхухьаш хиннай. ТӀаккха, я тховсар лорхӀаргья аз, аьнна, ваха кӀийлен хайнав тха даь-воша. КӀийлен хайча, цу Алкам яхай из кхалсаг, Пати яхаш хиннай из. Цхьа воӀ кхоабар, цӀен-да а воацаш хиннай из. ТӀаккха дӀа лачкъа ваьгӀа тха даь-вешийна, шарх-шарх яхаш, кукаш чӀоагӀа из ма дай, кукаш ловзаш тӀаккха из йоагӀарг хайча, малла хьажа Ӏохайна кӀийлен ваьгӀа саг, вахача из хиннай, шорттига из йол хьаийца, из дӀаяхай. Хайнад цун малий. Из ший малий хоржа дӀатӀаваха, цох бехк баьккха бац. ШоллагӀча дийнахьа цо фу даьд хой шоана? Говр дӀаийжа, говр вордаьд, ший йол хьатӀаэтта, яхьа-яхьа коа юкъе Ӏояьккхар, йоах. Из Ӏояьккхача юхар йоах из кхалсаг. Аз Даьла ший духьа енай хьона ер. Хьажа, иштта хиннад цу хана къонахий. Тахан, хӀанз вайна дулл дацар из. Вай дагадоагӀа, хьа да-вала хьакхийца йол яхьай, укхо фуннагӀа даьр даьд укхо, миннагӀа даьр даьд укхо яхаш. Хиннад. Ам яхаш саг хиннав цхьаькха дола деза Буружнаькъан. Из Ам, Бартбос яхаш моттиг я вай, 1770 году, латта вай да истори тӀа эттача, гӀалгӀаша состав России дӀатӀахьат. Цу Бартбосе йол хьакха хиннай цо. ТӀаккха цу хана Буро тӀа Ӏокхухьаш, из Буро йиллача хана, гӀалгӀаша йол йохкаш хиннай. Йол ехке, ехке цу казакашка, донской казакашка. Цох яа хӀама эцаш цхьацца хӀама хиннад. ТӀаккха ер ший йол йохка тӀаетт. Вахача, дӀакхоачаш, дӀахьежача, ши соалоз цхьа йол йотташ нах бейнаб. Уж етта балаца лачкъа ва из. Укхун йол йохка. Укхун йол йохка. ТӀаетта, Буро йохка Ӏобаха хьакхуш. ТӀаккха тӀехьа водаш волча укхо ший йол хьатӀаетта, цхьан тӀехьа йохка Ӏоваха вар. ТӀаккха Ӏоваха хьакхуш, Ӏооттаяь йол йохкаш латташ. ТӀаккха укхун ха ма хой, ахар йохкар ший йол йолга. ТӀаккха Ӏамар ӀотӀавахача, тӀехьа ӀотӀавахача, Ӏамар, марша воагӀалва, хоза мара кхийттаб уж кагий нах. ТӀаккха моттиг еча, хайнад цар, цу кагийча наха сакхийнад цар укхун хойлга. Шоай гучабаьннилга. Цул тӀехьагӀа, шоай йол ехкачул тӀехьагӀа, Ӏамар, тхона къинтӀера вала веза, аз ахча хьадала елча. Эцаргдац, аьлар аз. Из йол тӀаетта, къа а хьийга, хало а яь, Ӏодехка, ехка йицъеш, аьнна, ахча хьаийцанзар йоах цо. Гой шоана, иштта хиннад вай дай, тӀаккха из денал да, сага денал да. ТӀаккха тахан а са йоллехьа, хьадувла шоана шарӀе дахка деза шо, ер из дерг деза яхаш кхестаргбар тахан со, шо, вай деррига тахан иштта этта из харцахьа да из. Из лош ер харцахьа ма дий да, ну, цу хана шоай дезал кхаба безар, цхьа ма хинна хургда-кх цига. Цудухьа ам бакъда из, ам мукъ къинтӀера ваьннав царна. Иштта хиннаб вай денал долаш гӀалгӀай къонахий хиннаб. Цудухьа шо, тахан хьажал, Дала хоза гӀо деннад шоана, сибат деннад шоана, дика нах да шо. А шо кхоана вай Даьхе лорае езаш, тха куг ма тхьа оттаеш да шо. Кхоана шоана юкъе цаӀ лор хургва, цаӀ инженер хургва, цаӀ паччахь хургва, цаӀ банке болх беш хургва, иштта моттигаш. ТӀаккха шо цӀена а долаш, шоаш долча метташка, миччахьа шо балха оттий, цӀена а долаш, гӀалгӀай шоаш долга ховш, гӀалгӀай мехкара дог долга ховш, хьажал, 800 шера мел дукха адам дӀадахад вай даь цӀераш дӀалаьрхӀача. Е мохк хургбарий хьогӀ тха, Даьхе хургий хьогӀ тха, гонахьа яьлча, республикаш мо тха паччахьалкхе хургий аьнна, вайх хьогӀ хьокхаш, Уденка, е вайга кхоачаш йола паргӀатага хьогӀ хьокхаш дӀабахаб уж. ТӀаккха цар вай йитай, е паргӀато, е Даьхе, мел хоза гӀишлош хьаяьй, мел ишколаш хьаяьй. Тхьовра оаха шоана вай из лекци йолаелла Бесланца аз яьхад, хила уж парташ са деша вагӀача хана. Хьастаме Ӏочудитте, дӀа а ваха, Ӏоха йиш йолаш вацар цо, хила из хьастам хьокха бале, лувх барзкъа тохадича водаш, тӀаккха хьатӀатоха шоллагӀа барзкъа дацар. Хала из тийга-тийга, нагали хьаяккхе, латараш дий хулар. Иштта хала даьхад вай. А тахан мел хоза паргӀата вай, мел вай паччахь ва, вай телевидени я, вай массадола хӀама да. Дунен наха кхыча къамаша леладеш дола хӀама да. Бакъо хьалъяьннай вай, гой шоана, вай СибрегӀа дӀа хьакхойча даьккхад. А тахан бакъо а йолаш, самостоятельни паччахьалкхе а йолаш дахар, вайна чӀоагӀа ирс долаш нах хиннаб шоана. ХӀанз ам бакъда шин поколени, шин тоаба, шин ханнарбар. Эггара укх 800 шера вай истори хьаийцача, шоаш кхаьча паргӀато цхьаннега кхаьча яц. Из цу паргӀато шоашка хьакхаьчара доккхал деш, из лораеш, дӀадаха деза шо, хӀана аьлча, эрсий меттала аьлча, будущее зависит от вас. Из оаш лорае еза. Шо достойни кагий нах хила деза шо. Цхьа тӀехьара цхьаькха цхьа хӀама аргда. Тахан шо дийша а даьнна 3 бетта, из тешал оаш хьаийцача, сертификат оал цох эрсий меттала, гӀалгӀай меттала тешал. Из оаш хьаийцача, шо белггала хила деза цу вокхача наха юкъера. ДӀа ишколе оаш зийна хургба уж гӀалгӀай мотт хьехаш бола, уж кхалнах, хьехархой, белггала хул уж вокхачарна юкъера. ХӀаьта ишколе дӀачуваьлча, сона хов-кх, валлахӀи, уж ца бовзаш волча, со ишколе дӀачуваьлча, уж учителаш дӀа коридорашка дӀа хьаболабелча, цар вистхилар, кхыдар, уж гӀалгӀай мотт хьехараш, сона хов-кх из йолга. Иштта шо шун ханнарболча кагийча наха юкъе шо дийша даьлча, шо а хила деза белггала, дикача оагӀорахьа. Иштта Дала дукха доахадолда шо, шоай даь-наьна юхь цӀаккха йоаца а еш, иштта дӀадаха Дала веза.